Hukus Bukus پیش کرتا ہے۔ ہیلو دوستو، از ہیٚکو أسۍ کاربن سائیکلس متعلق زانان۔ کاربن چھُ ساروی کھۄتہٕ اہم کیمیائی عناصرن منٛز اکھ۔ کاربن مرکبات چھِ جاندار چیزن منٛز تمام مادُک تقریباً 18 فیصد بناوان۔ یہِ چھُ انسانن زندٕ روزنہٕ خٲطرٕ استعمال گژھن واجیٚنۍ زیادٕ تر توانٲیی فراہم کران۔ کاربن علامت چھِ C۔ تُہۍ چھِو ییٚتہِ کنہِ پؠٹھ کوئلہٕ ہُنٛد اکھ ٹُکرٕ ہؠتھ ڈرائنگ کران۔ یہِ چھُ کاربن سۭتۍ واریاہ مالا مال۔ خٲلص قدرتی کاربنٕچ زٕ اہم شکلہٕ چھِ معدنیات ہیرا تہٕ گریفائٹ۔ خٲلص ہیرٕ چھُ قدرتی طور لبنہٕ یِنہٕ وول ساروی کھۄتہٕ مشکل مادٕ، یُس واریاہ حیرت انگیز خصوصیاتن سۭتۍ زاننہٕ چھُ۔ گریفائٹ یُس عنصر کاربنٕچ اکھ کرسٹل شکل چھِ، سُہ چھُ اکھ نرم پھسلن وول ٹھوس۔ کاربن چھُ لگاتار استعمال گژھان، تہٕ کاربن سائیکل کہِ ذریعہٕ چھُ فطرتس منٛز تبدیل گژھان۔ کاربن سائیکل چھُ زمینس پؠٹھ بنیٲدی تہٕ مشترکہ ریاستن منٛز کاربنٕچ نقل و حرکت ظٲہر کران۔ وُچھو کاربن سائیکل کِتھ کٔنۍ چھُ کٲم کران۔ ایٹماسفیر سۭتۍ کاربن ڈائی آکسائیڈ چھُ کُلؠن کٹؠن ہٕنٛدِ ذریعہٕ آفتاب کِس گاشس سۭتۍ فوٹو سنتھیسس خٲطرٕ استعمال کرنہٕ یِوان۔ یہِ چھُ سُہ عمل یُس کاربن ڈائی آکسائیڈ چھُ مرکباتن منٛز تقسیم کران، یُس ہیٚکہِ کٔرِتھ۔ کُلۍ کٔٹۍ چھِ کُلؠن کٹؠن ہٕنٛدِ ذریعہٕ غذائیت کِس طورس پؠٹھ استعمال کرنہٕ کِس عملس منٛز آکسیجن جٲری کران۔ یہِ گام چھُ شے گام۔ جانور تہٕ انسان چھِ یِم کُلۍ کٔٹۍ استعمال کران تہٕ اتھ پٲٹھۍ چھُ کاربن کُلؠن کٹؠو پؠٹھٕ انسانن تہٕ جانورن منٛز منتقل گژھان۔ آکسیجن چھُ شاہ نِنہٕ یِوان تہٕ کاربن چھُ شاہ ہینہٕ کہِ عملہِ کہِ ذریعہٕ ماحولس منٛز واپس سوزنہٕ یِوان۔ شاہ کھالنہٕ علاوٕ ییٚلہِ انسٲنی، کُلۍ کٔٹۍ یا جانور مران چھِ، تِمن ہٕنٛدۍ باقیات مالڈ تہٕ سڑنہٕ تہٕ کاربن چھِ زمینس پؠٹھ منتقل یِوان کرنہٕ۔ ییٚلہِ باقیات ییٚتہِ واریاہن ؤرین پؠٹھ موجود چھِ، تِم چھِ جیواشم ایندھن بنان تہٕ تِم چھِ کاربنٕکۍ بٔڑۍ ذخیرٕ۔ لکرِ ہُنٛد جیواشم ایندھن وغٲرٕ زالُن چھُ کینٛہہ عمل، یِم کاربن واپس ایٹماسفیرس منٛز منتقل چھِ کران۔ یہِ کاربن ڈائی آکسائیڈ چھُ گیس کہِ شکلہِ منٛز جٲری گژھان۔ یتھ بٔڑ سمندرس تہٕ باقی بڑن آبی ذخائر وُچھو، یِمن منٛز سرد آب چھُ آسان، تِہٕنٛز سطح چھِ ایٹماسفیرس منٛز کینٛہہ کاربن تہِ جذب کران۔ سمندر چھُ دوگنا رویہ ظٲہر کران۔ ییٚلہِ سطحی آب چھُ قطبن قریب ٹھنڈٕ گژھان تہٕ کاربن چھُ آبس منٛز جذب گژھان۔ ییٚلہِ سطحی آب شنکٹ بندی علاقن قریب گرم چھُ گژھان، کاربن چھُ ایٹماسفیرس منٛز جٲری گژھان۔ ییٚتہِ پؠٹھٕ چھِ کُلۍ کٔٹۍ یہِ دوبارٕ فوٹو سنتھیسس خٲطرٕ جذب کران تہٕ سائیکل چھُ دہراونہٕ یِوان۔ یہِ چھُ کاربن سائیکلُک ڈایاگرام تہٕ یہِ چھُ تِمن اقداماتن ہُنٛد تہِ ذکر کران یِتھ کٔنۍ زن گۄڈٕ بیان چھُ آمُت کرنہٕ۔ کاربن چھُ اکھ گرین ہاؤس گیس، ییٚمیُک مطلب چھُ زِ یہِ چھُ آفتابس منٛز گرمی پھنساوان تہٕ چھُ اتھ خلاہس منٛز ژلنہٕ نِش رُکاوان، ییٚمہِ کہِ وجہ سۭتۍ زمین گرم گژھان چھِ تہٕ گلوبل وارمنگُک سبب بنان چھُ۔ لہذا پزِ تۄہہِ ماحولس محفوظ تھاونہٕ خٲطرٕ زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ کُلۍ لاگٕنۍ۔ کوٗشِش کٔرِو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ جنگلن ہٕنٛز کٹٲیی نِش۔ وبلین واے چھِو تۄہہِ کاربن سائیکلس متعلق واریاہ زانان۔